Enne Welt vondoag sent wie en dän Plauz, wua ons daut emma wajch aun Jelt fälen deit. Un wie haben uk aule Jelt, eenje haben een bestje, eenje haben een Deel, eenje haben dise Tweschenenwua. Oba daut schient sikj soo, daut brinjt ons väl Ontofrädenheit. Wan wie een bestje haben, well wie mea, wan wie mea haben, well wie een Deel, wan wie een Deel haben, well wie bloos een kjlien bestje mea. Un daut es, woo de Menschheit oabeiden deit vondoag dän Dach. Un dan, aus du noch emol dee Jedanken, waut doa äwa jesträden woat, es, es daut een Tieekjen von Säajen, daut wie een Deel haben, es daut een Tieekjen von Säajen, daut wie weinich haben? De eene Menschen wudden sajen, daut du motst lieden derch daut Läwen, un aundre wudden sajen, daut wan wie rikj sent, daut es een Tieekjen, daut Gott sien Säajen opp ons es. Enne Werkjlichkjeit es, wan wie enne Vegangenheit kjikjen doonen, dan seenen wie daut wada un wada, daut wan Menschen Gott nofoljen deeden, daut kjeem daut derch äa Läwen, daut doa mea Oprechtichkjeit wia. Menschen, waut Jesus nofoljen doonen, dee wellen weinja Oprechtichkjeit haben. Un dan woat doa weinja un weinja Oprechtichkjeit un kjeem doa mea Rikjdom doabie, soo aus wan de Säajen hinjaraun kjeem. Daut stemt werkjlich, daut enne Vegangenheit to seenen. Oba dan to dän selwjen Tiet, dan seenen wie, daut Menschen, wan dee mea Rikjdom haben, dan fangen dee aun weinja aun to denkjen, foaken mol, nich emma, oba eenjemol, aun, wuawäajen dee äwahaupt rikj sent. Un daut jeft een Kaumf. Opp ieeschte Chronik Kapitel 29, Varsch 12 sajcht, daut daut groote Vemäajen un Ea komen von die, daut rät von Gott, un du best Kjennich äwa aules. En diene Haunt es Macht un Krauft, un en diene Haunt steit daut, däm groot un stoakj to moaken, wäm du west. En aundre Wieed jesajcht, Gott kaun säajnen, wäm hee well, un hee kaun däm deemootjen, wäm hee well. Un wan du eena von dee best, waut doa goot jesäajent es, ooda wan du eena von dee best, waut doa nich soo väl haft, de selwje Woarheit steit fa die. Un daut es en ieeschte Korinta Kapitel 4, Varsch 1 derch 2 sajcht, daut es dit: Lot aule Menschen ons doafäa hoolen, daut wie Christus siene Deena sent, un von de Vewaulta woat et oba ver aulem velangt, daut wie tru sent. Un daut es met aule Omstenden. De Dinja, waut wie haben, de Gowen, waut wie haben, Gott sien Wuat, waut wie haben, un de Rikjdom, waut wie haben. Wie sent Vewaulta äwa dise Dinja. En de Werkjlichkjeit es, de Rikjdom jehieet Gott, un die un mie es daut aunvetrut. Soo, west du haben, daut Gott sien Säajen saul opp die sennen? Eent von de Dinja, waut du kaust doonen, es oprechtich sennen en aules, waut du deist. Een gooda Vewaulta sennen met aules, waut du hast. Ekj hop, daut es diene Erfoarenheit. Ekj sie Henry Redekop fa de Kwartelaundachten.